Achachila, awichita, kusisiñaniw maranxa, Pachamamaxa lik'inchasiwa, puqutur mamasa, juyrasa, achuskaniwa, suka yunta turusti, achuskaniwa, sukatata, sukatata sañataki, armasti, yugusti, armatajiwa tatayitu, yuspagara. Ukhamatawa Identidades Khitipxtansa wakichäwimpi aka alwana kutt'aritaski, munata marka markachiraka. Wakichäwirxa chapart'awayiwa jisk'a lala Luz Laura Tancara Alavi, jupaw ukhamata chapart'awayi aka alwanxa. Ukhamax arunt'ayari, tuqinwa jikxatasirakiwa yatichiri Leucadio Quenta Carita, jupaxa comunidad Distrito Educativo Caquiaviri Pacajes suyurawa yatichaskaraki, jupampis aruskipt'arakiyariwa, kunatixa pasiri ururakanxa redes sociales llika tuqinwa, jupaxa kunaymari, kunatixa yatiqirirakapamp chikt'atawa aka Distrito Educativo Caquiaviri tuqinxa thuquntaraki. Ukhamapinwa jupampi, jupar aka wakichäwir jawillt'anitaraki, ukhamapinwa jupampis aruskipt'askarakiyari, ukhamax arunt'asiyari jupampi. Jilata Leucadio Quenta, yatichiri, walikpuni wakichäwir purt'antax, arunt'asiyari. Waliki, jilata Edwin, jallallt'itamat jutt'awarakta, karu visit'iri, ¿no? Aka canal Bolivia TV uksaru. Nayax jutawayta aka yatiqañ uta Llimphi Jukira, ukhata jutawayta distrito Caquiaviri, de núcleo educativo Alfredo Guillermo Pinto, de provincia Pacajes. Uksanx yatichaskarakta, ukhamapï uñjasawarakixa, pasir semanan uñjasawayi aka thuqt'äwi, ¿no? Michjatayna, taqi chiqan unxtxatayna, ukan narux sustjantarakitupï, ukat. Mari sustjantasinxa, k'uchirasxaraktay, ukat, walipuniraki, ukat. Uñjatasinay, waljani qillqantxapxi, jani wak qillqantawinxa, jani narux chuym ust'ayirikiti, sinos, jach'araptiriya, ¿no? Como mak'ita p'iqaptitu jach'aru kuta. Kutpacha na k'uchitata sawaxtxapsu, no, ahí está bien nomás, como castellano, ¿cómo se llama?, ¿no?, jilata. Ukhamapuniskiwa, jilata Leucadio, jisk'a yatiqirixa, ¿kuna sutirisa, kawkhan jupax yatiqaski, jilata? Nayam chika yatiqaskaraki jupa yatiqañ uta, uka Llimphi Jukiran yatiqaskaraki jupaxa, nivel inicialankaskipï, uka segunda sección, ukanki, marana ña mantxarakinix primariarux, jupa ña maran sarxarakpachan jisk'a lulux. No, ukan yatiqaskaraki, k'uchikiraki, como no. Aka Chukiwatpacha sarantaskaraki, jupaxa, khayananiw taykapa, mamapas, awkipas akkaraki, aksatpacha irpasiskaraki, como. Lurapxiw khayanxa, wawanakapï mak'ita pisinkarakixa. Ukhama. Akatpach apasipxi, uka yatiqañ uta utjasiñ layku. Yatiqañ uta chhaqaspaxa, janiw utjchispati ukhama luräwinakaxaps, ni thuquwinaka, k'uchurt'äwinaka, ni utjaspatixaps. Ukhamawa, yatichiri Leucadio. Ichakucha, jadir aruskipäwimpi qalltkasina, uñtayaniwa aka redes sociales tuqinxa jupaxa, kunjamsa aka distrito Caquiaviri tuqinxa thuquntaski, uka tuqwa uñtayari. Antes de comenzar con la entrevista, vamos a ver el video donde el profesor se ve bailando con sus estudiantes. Adelante. Ukhamatwa yatichirixa yatiqañ utana thuqt'asiwayi yatiqirakapampi chikt'ata, ukhamapirwa aka wakichäwirus juparusa jawillt'anitaraki. Yatichiri, ¿aka kuna luräwinsa jukhamxa thuquntawayta jumaxa? Markachirirxa yatiñawaskipunirakiwa, jilata, ukay nä qhanañch'ir jutarakta. Akaxa thuqt'asawayipï yatiqañ utana urupa, urupa ukürux lurasïna. Ya. Nanaka yatiqañ uta urust'apta, ukana wakist'atarakïna taqi kasta lurt'äwinaka, ¿no? Ya. Thuqt'äwinaka, chapart'äwinaka, jayllt'äwinaka. Uka yatiqañ utaxa Llimphi Jukirax amtasiwayipï 63 marani phuqhawayix. Ah, ya. Jayp'achitaxa aniversario layku. Aniversariopampi, cumpleaños sañaspay, ¿no? Ukhama. Jupax, uka unidad educativa mä jayp'ach maranixarakipï. Ukankapxänwa pä yatiqañ utanakampi. Ya. Ya, jupa wawanakapampach utxapxaraki, tata mama yatichiri, maynix mama yatichiri, maynix tata yatichiri, ukham. Chikañchasipxayät ukanxa. Ukhama uksanxa lurasiraki, mä tumpasipï utjix ukanxa. Janiw uñch'ukasiwayki, sino tumpasipxi jupanakaxa. Ukax pachpa Llimphikirakitanapï, may nayrax Llimphitanaya, mä ch'a ayllu. Ya. Ayllustanay, ch'a comunidad sapxirakipanakanwa, ayllu. Ukapï jach'atana, ukat mayni Charkata, mayni Ajawir Uma. Uka Ajawir Uma, no, uka yatiqañ utapaxa Qhanapat satawa. Ya. Uka pachpa Charkata, pachpa Charkatarakiwa. Nanaka Jukira, ukham, kimsa tantachasawapxta ukürux. Ukhama k'uchirt'ayawapxta yatiqañ utana cumpleañoparuxa. Aka yatichiri, ¿aka qawqha pacha sarañankis uka jisk'a yatiqañ utaxa aka La Paz markata? Akat sarasiwa, Cruce Villa Adela sarasiña 2 hora chikataniw purisi. Ratokix puriraki, 2 horat purxarakiw, ratoki, pero. Ah, ya. K'achañata, hay veces kunas chhijur puriña utjakiraki ukat. Ukhamaw. Mejor k'añaskunakas k'achak sarpan, o sea, más lento, cuando va lento, seguro, ¿no ve? Ukhamaw, entonces, ukhamaw. Cuando se va rápido, es como aburrido con la vida, así. Entonces, así, hay veces nayax sacrificar lurakirakpi. Ukhama. Janiw, hay veces, k'añasku janiw utjit, jila. Ukhama, ukhama. Hasta Comanchekam sartxa. Comanchetxa kayukiw makatañaxa. Jan kay mä sarnaqañ laykux autorak thaqta Comanchen, ukat autox apasiraki k'añaskunakax. Yatiqañ utkam, yatiqañ utkam puert'ar apxarakirakitupi. Khuysa Caquiaviritxa ñas jutañ, primera vez purktxa ukhanxa, Caquiavirit jutantxa kayuki. Ya. Jak'akhamakiya, uñkatasinix, qullu uñkatach, Caquiavirit pampachi, ¿no ve? Ukat llimpix qullxankchixaya, uka kirim Mirikiri qulluxa, uka manqhaxankiya. Ukar makatañañay kayuki. Wali. Kimsa horapi. Ay, pachaki, pampa, jak'akhamaki, pampa jayawa. Qarsusin, cuando juqhunaka utjatayna, juqhunakar mantxta. T'aqhiki purinxtxapsa. Ukhama, ukhamakiw. Ukhamapuniskiwa, munata marka, markachirinaka, yatichirinakaxa, ayllunakar, suyunakar yatichañataki, puriñataki, jupanakaxa wali ch'ama tukupxaraki, wali kayumpis puripxi yatiqañ utanakar, ukhamata, askinjama, jisk'a wawanakar yatichäwix utjañapataki. Yatichiri Leocadio, aka ayllunakan, suyunakanxa, yatichäwinakaxa kunjamakisa sarantaski, kunjamak sumax uñjaskta, yatichäwinakax askinjamati uksa tuqinakan ch'amanchataski? Jilata Edwin, chiqapuniwa nanakax yatichirjamaxa nayrar irptasipxi, irnaqtasipxtwa wawanakas layku, ¿no? Wawanaka jupanakaxa qhipürun lup'itachaxa irpnaqasxapañ, jupanakat irpnaqapan, ¿no ve? Ukat ch'ama tukt'ata uka, yaticht'añataki jupanaka. Yaticht'asiskipi, uka, taqikuna amtäwinakampi, jani mayakix, nawa, hay que buscar formas. Así es. Para hacer comprender al niño. Formas y estrategias, lo importante eso, para poder llamar la atención de la niña, del niño. Si no, no vamos a tomar la atención, el niño no va a aprender nada. Ukhama. Entonces, nosotros queremos que aprenda, que tenga aprendido del año y curse con saberes y conocimientos. Ukhamatawa yatichiri Leocadio jupampi aka wakichäwina aruskipaskta, munata marka, markachirinaka. Yatichiri, arunt'awayñäni, niyawa tukuyawayxañäni wakichäwsa, aka kunatixa Jach'a Suyu Pakajis tuqina uñtaniri jila kullakanakampi, ukhamaraki yatiqirinakar arunt'awayañäni. Waliki, jilata, nä arunt'asaway muntwa yatiqir wawanakaxaru, jupanakax ña uñt'anipkarakpachawa, Margarita, Benjamín, Joel, Sebastián, Luz Laura kankaskaraki, Brenda, Jazmín, uka jisk'a yatiqir paqallqunakiw utjarakiti chamaranxa, paqallqumpi irnaqt'askaraktxa. Ukhamaraki arunt'asawarakiristwa yatichiri tata mamanakaru, kawkïritixa núcleo Alfredo Guillermo Pinto uksaru, ¿no? Arunt'awarakï muntxa tata irpiriru, Santos León Renfijo, director. Ukhamaraki jilata Franklin, Edgar, Fabio, mama Zulma, ukhamaraki juk'a taqpachanakaru, mäkit armasiti ukhamaraki sutinakapa, Hipólito, amt'asiraki, a ver, a Hipólito, ukharusti Julia, Silvia, ukanaka uñt'asnippacha jupanakan, ¿no? Taqiniru, taqpacharu. Ukhamawa, munata marka, markachirinakax arunt'añäni jiwasasa aka Identidades wakichäwitpacha, aka suyu Pakajis, aka distrito educativo Caquiaviri tuqiniras jumanakax uñtasinipksta, jumanakawa aksa wakichäwitpacha arunt'anitapxarakta. Yatichiri, janira sarawaykasina, wakichäwimpi, thuqunt'añäni, thuqunta sarawayxañäni, sasina jawillt'awisma, aksa tuqinamp suma sarxañataki, yatichiri, mas mist'añäni. Walik, jilata, mäkit armasawarakitat, ¿no? Mäkit janit yapt'awarakiristxa, jilaxaru arunt'asawi munaraktxa, jilaxa kun yaticha jupa yatichirirakiw, ¿no? Jaime Quenta, ka Jesús de Machac tuqs uka sullkatiti uksan yatichaskaraki, ukhamara sullkaxaraki, Aurelio Quenta, jupaxa irnaqarakipï uka electricidad uksanarak, ¿no? Kullakanakaxaru uka patan sumi tuqun jakasipxaraki, Genovia, Beatriz, Máxima, jupanakas uñt'asnipkarakpachaw, Valeria, kasi Chukiyawu, Altopat markan jakasiraki, jupas uñt'anirakiw, ¿no? Ka Bolivisión, digo, Bolivia TV, pantjasirak, ukas llamp'uchapxita, jilanaka, kullakanaka. Ukhamaw, taqiniru arunt'awayä, jilata Johnny Ingali, jupax khayata, nayrürsituw, jani arunt'anxistatixa, situy. Ka sapak tuqun yatichaskaraki, Fernando Aquino, jupa directoratjama irnaqaskaraki, distrito Yacomayo, uksan. Taqiniru, taqiniru uñt'apkitu jilata, kullaka yatichirinakaru. Jallallakipxaray. Jallalla, jallalla, jilata Edwin, jallallapana. Jichhakucha, sarawayxañän thuquntasina, yatichiri, kuntix jumaxa carrera social thuquntxa, ukhama thuquntasa jumaxa sarawayxani aka alwara, ukhamaxa jumankiwa, yatichiri. A ver, thuqt'asawañän chach, chuyma kamsañaspasa. Markachiriru chuymast'awañäni. Ukhamaw. Juta, juta. Juta, asiñäni. Cierto, ya. Te quiero mucho, donde tú vayas a